Te ne tutuʻu mo ʻauhani, he ko e fua, ko hono anga fakahā. Te ne tutuʻu mo ʻauhani, he ko e fua, ko hono anga fakahā. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai Māʻoniʻoni, ʻa ʻene ʻafio ʻi heʻene māʻoniʻoni kiate kitautolu. ʻOku ou fakatapu ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, Sīsū Kalaisi, naʻe ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻoʻona, naʻe pekia, naʻa ne foaki pekia, ke fakatauʻatāina kitautolu, mo tuʻunga ai ke tau ki, mo tau ʻamanaki lelei ki he moʻui taʻengata. Fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Tuʻunga ai ʻetau taha, tuʻunga ʻetau ʻofa, ʻikai fakafalala ha kakano mo ha toto, ka fakafalala ʻe he Laumālie. Pea ʻoku ou tui au ko e ʻofa moʻoni, melino moʻoni, ko e melino moʻoni, ko e taha moʻoni. Longa poto ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ko e tauʻatāina, ko e palo. ʻI ai ha kaveinga ʻoku tō mai, fakamaʻunga ki ai ki he talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku pehē, te ne tutuʻu mo ʻauhani, he ko e fua, ko hono anga fakahā. Fulu pē ia mei he Kosipeli, Sione, Sione vahe 15, veesi ʻuluaki mo e ua. Ko au, ko e vaine moʻoni ia, pea ko ʻeku Tamai, ko e tauhi ngoue ia. Ko e vaʻa kotoa pē, ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne tutuʻu ia. Pea ko ia kotoa pē ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia, ke ʻāsili ai ʻene fua. Te ne tutuʻu mo ʻauhani, he ko e fua, ko hono anga fakahā. Tau sītuʻa mai foki mei he ngaahi Sāpate kuo ʻosi, talanoa mālie ʻaupito ʻetau fanongo ki ai. ʻOku ou fiefia maʻu pē, kimuʻa ia, ʻoku ou fiefia maʻu pē, ʻe maʻu e faingamālie, ʻo talatalanoa ki he folofola ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fiefia maʻu pē he sio atu kiate kitautolu, ʻoku fai taha mai he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui, fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo huluhulu kitautolu he moʻoni ʻoʻona. Ke pelepelengesi ʻene ngaahi moʻoni. ʻOku ou fakatapu atu ki he fale tangata, ki he fale fefine, fakatapu atu kiate kitautolu, tau papata he fakataha ko eni, fakatapu atu ki heʻetau fānau, ʻetau finemui. ʻAtā muʻa mo e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi talanoa mei he folofola. Ko au pē ko e vaine moʻoni ia, pea ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. Ko e vaʻa kotoa pē ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne tutuʻu ia. Pea ko ia kotoa pē ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia ke ʻāsili ai hono fua. Te ne tutuʻu mo ʻauhani, he ko e fua, ko hono anga fakahā. Talanoa ʻi he Sāpate kuo ʻosi, talanoa naʻe lea e ʻEiki naʻa ne fai. Naʻe pehē e ʻEiki, ko au ko e tauhi sipi lelei. Ke ʻasi hono anga, naʻe pehē e ʻEiki, ko e anga e tauhi sipi lelei, ke foaki ʻene moʻui, koeʻuhi ko ʻene sipi. Fehuʻi, ʻi ai e fakaʻilonga fehuʻi ʻaupito pē ai. Foaki ʻene moʻui ʻuhinga ko ʻene sipi. Pea ko e fehuʻi kotoa pē naʻe fakaʻilonga fehuʻi naʻe tali ʻe he ʻEiki. Ko e pekia ko ē ʻa e ʻEiki he kolosi naʻe ʻikai ke pekia ia ʻi ha loto ʻana. Naʻe ʻikai ke fufū ia. Ko e meʻa ʻoku ʻilonga ai e ngaahi meʻa fakahala kotoa pē he ngaahi ʻaho ni. Mo e ngaahi meʻa fakahē kotoa pē ʻoku fufū ia. Ka ko e pekia ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻilonga moʻoni ʻoku fakaeʻa ia. Fakaeʻa ʻe he ʻEiki ʻa e ʻatā. Naʻe ʻikai ke fufū, naʻe fakaeʻa ʻe he ʻEiki. ʻEne founga. Pea naʻa ne liʻaki ʻene moʻui ʻuhinga kiate kitautolu. Talanoa mālie ʻaupito ia, naʻe fai ʻe he ʻū kolosi ʻa e ʻEiki. ʻA ia hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo ki ai kakato ʻa e moʻui ʻene sipi. Toʻo ki ai kakato ʻa e moʻui ʻene sipi. Ko e hā e meʻa naʻe alasi ʻe he ʻEiki? Naʻe ʻikai ke ala naʻa ne fai, ko e ala ʻa e ʻEiki naʻa ne fai, naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia mei tuʻa pē. Ka naʻa ne fai mei tuʻa, pea naʻa ne ʻalu ʻo tā mei loto. Naʻe pekia he kolosi, koeʻuhinga ko ʻetau ngaahi angahala. ʻE mate ange kitautolu mei he angahala. Pea ʻikai ngata ai naʻa ne pehē te ne ʻalu, lakanga ke ʻalu, ka hifo hono laumālie. ʻO ne tā ia mei loto. Naʻa ne maʻu kotoa kitautolu. Naʻa ne maʻu ʻa tuʻa, maʻu ʻa loto ko e ʻEiki ia, lau ko ē ʻa e tohi ʻa Paula. Ke ʻilonga ha ngutu pea ke ne vete ia. Ko Sīsū Kalaisi pē ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻEiki. ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻA ia ʻoku ou sio atu ki heʻene foʻi ngāue naʻe fai, naʻe tā ia he tumuʻaki ʻo langi, ki māmani, pea aʻu ki he takele ʻo heli. Naʻe ʻilo ia mei langi, mei langi ki heli, mei he ngāue naʻe fai. ʻA ia ʻoku ou sio atu naʻa ne ʻosi kākāpui ʻetau moʻui. Tā mei tuʻa, maʻu kitautolu. Tā mei loto, maʻu kitautolu. ʻE ʻikai te lava e tangata ia ʻo kalo ha meʻa. Talanoa ia ʻoku ʻosi. Talanoa ia ʻoku ʻosi. Ko ia ko e tauhi sipi, ko kitautolu ko e fakasipi. Pea talanoa leva ia ʻi he ʻaho ni ia. Talanoa ia fakamaʻunga ia. Pea kamata pē ko e folofola. ʻI ai e meʻa ʻoku hounga ke tauhi ngoue. He talanoa ʻEiki, ʻi ai e meʻa ʻoku fakamamafa ʻEiki he ʻaho ni. Talanoa leva ʻEiki ki he fua ko ē ʻoku haʻu mei he sipi. Ko e fua. Ko e hā ʻuhinga fuʻu mahuʻinga pehē fua. He ko e talanoa ʻEiki ʻoku pehē, kapau ʻe ʻikai ke haʻu e fua mei he vaʻa, tuʻusi e vaʻa ai. Hā e meʻa fuʻu mamafa pehē fua, ke makatuʻunga hano motuki e vaʻa ʻoku ʻikai ke haʻu ia ai. Mahuʻinga ʻaupito ki he ʻEiki ʻene talanoa. Mahuʻinga ʻaupito ki he ʻEiki ʻene talanoa. Naʻe meʻa naʻe hoko kiate kitautolu, talu mei muʻa ʻi muʻa. Talanoa ko ē he ʻaho ni ko e ongoongolelei lahi ʻaupito ia. Hanga ʻEiki ʻo liliu kitautolu mei he ngaahi tuʻunga, mei he ngaahi kuonga, mei he ngaahi ʻatamai, mei he ngaahi fakakaukau ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e fakakaukau foki ʻo e Fuakava Motuʻa mei he ngaahi kuonga ko ē kimuʻa, ko e fakakaukau ʻe motu e laumālie ʻo e tangata mei he ʻOtua. ʻIkai ko ha motu fakakakano. ʻOku ʻikai ko ha motu fakakakano. Motu e laumālie ʻo e tangata mei he ʻOtua. ʻA ia ko e sio atu au ia. Tuʻu taha pē laumālie, ʻikai ha taha ia ai. Laumālie ʻo e tangata. Talu pē fai angahala ko ē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Ko e foʻi motu ia ko ia ia. Naʻe ʻikai toe ʻi ai e ʻOtua ia ai. Ko e tauhi ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai mei tuʻa. Naʻe fai ia mei tuʻa. Tataki ʻe he ʻOtua ia e kakai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, haʻu ki he kakai ʻIsileli. Ka ke sio ki he ngaahi tauhi ko ē naʻe fai ko ē, ko e ʻuhinga naʻe ʻomai e lao. Ko e meʻa ʻoku pehē ai ko e lao, ʻikai ha ʻofa ʻi he lao. He ko e ʻofa ia, ko e lao ia, kuo pau ke viki ʻi he vaivai ʻa e mālohi. Ko e lao mālohi ia. Kapau ʻe ʻikai ke tauhi e vaivai ia ki ai, mate. ʻOfa ʻoku kehe. Haʻu e mālohi ia ʻo viki e vaivai. Kehe ʻaupito e talanoa ia. Kehe ʻaupito e talanoa e ongoongolelei ʻEiki. Haʻu e ʻEiki ia mo ke mo fonu he moʻoni, fonu he kelesi. Ko e lao ia ʻoku pehē, kuo pau ke viki he vaivai ʻa e mālohi. Ko e meʻa ko ē, ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku tau maʻu, ke ʻoku ou sio ki ai ʻasi pē he ngaahi ʻaho ni. Ē? Kei fakasemisemi pē kau tama maʻu mafai, ka sevi he kau mo tama maʻulalo. ʻIkai ko ha Tonga faka-Kalaisi ia. Ko e Tonga faka-Kalaisi ia, ʻikai ke ha ʻofa ia ai. ʻIkai ke ha ʻofa ia he ngaahi moʻui ko ia. Ko e Tonga faka-Kalaisi ia, ʻoku haʻu ia he ʻofa. Ko e ʻofa, ʻoku viki he tokotaha mālohi, tokotaha vaivai. Ko e talanoa mei fē, meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Naʻe mahino ʻaupito, naʻe fakaeʻa ʻe he ʻEiki. Ko ia ko e māʻoniʻoni ia, ko kitautolu ko e angahala. Ko e anga fēfē ke kākākunga e māʻoniʻoni mo e angahala. Hala ʻatā. Hala ʻatā. Ko e meʻa naʻe lau pē ʻe he punake ki ai. Tonuhia pē ʻa e ʻAfiona ka pana ke liʻaki mautolu. Tonuhia ko ē. Lau pē ʻe he punake ki ai. Viki, ko e ʻofa ia. ʻOku ʻikai ke ʻasi ha ʻofa ia ai. Pea te sio kitautolu ke, ʻoku tātāitaha ke ʻasi ha ʻofa ia. Taimi ni ʻoku kei sevi pē he kau vaivai ia, kau tama lahi. Kau tama mālohi. Ka ko e ʻofa ko ē ʻEiki naʻe liliu ia. Haʻu e tokotaha lahi ia ʻo sevi kitautolu. Ko e meʻa naʻe fekeʻaki e kau ākonga pe ko hai ʻanautolu ʻoku tuʻu kimuʻa mo lahi pea tangi ʻEiki. Kapau ʻoku ke fie hoko ʻoku lahi, kuo pau ke ke sevāniti. Ngā ko e talanoa ʻEiki ia ko ē ko e hā e lao ia. Talanoa ʻEiki ia mei he tuʻunga he ʻofa. Talanoa ʻEiki he tuʻunga he ʻofa. He ko e ʻofa pē ʻoku ne hanga ʻo veteki e foʻi meʻa. Te sio kitautolu ki ai ko e ʻofa pē ʻoku ne hanga ʻo veteki ia. Ngā kapau ʻe mate e mate ia, heʻikai lava ha faʻahinga lao ʻe mo e faʻahinga tuʻunga ke toe moʻui e mate. Ko e foʻi ka mate e mate ia, ka vaivai e vaivai, ʻikai ke toe lava ha meʻa ia ke ne hanga ʻo ʻohake e vaivai ki ʻolunga. Ko e ʻofa pē te ne lava. Ko e hā e ʻuhinga pē ko e ʻofa. He ko e ʻofa ia, ʻa e mālohi taha. ʻEiki ia naʻe ʻofa. Fonu he moʻui, fonu he moʻoni, fonu he kelesi. Fonuhia ko ē ʻEiki. Naʻe haʻu ia, ke ne ʻohake kitautolu. Fakasevāniti ia, sevi ia. ʻA ia ko e foʻi tuʻunga ko ē ʻiate kitautolu ko ē mei he Fuakava Motuʻa naʻa tau motu hotau laumālie mei he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe pehē lau ko ē tohi ko ē ʻa Paula. Tau fai angahala kotoa pē. Tau te pehē pē he lau e tohi. Lolotonga pē ʻetau angahala. Ē, te pehē pē lau e tohi, ko e nunuʻa angahala ko e mate. ʻA ia ko e te sio kita ki he foʻi tuʻunga ko ē naʻa tau ʻi ai, naʻe ʻikai ha ʻOtua ia ʻi hotau laumālie. Kakā hotau laumālie. Motu e ʻOtua mei hotau laumālie. ʻA ia ʻe tuʻu pē tangata tauhi ia mei tuʻa, lava pē tauhi pē mei tuʻa. Kae fakatokangaʻi ko e laumālie ʻo e tangata ia ʻoku afe pē ia. ʻAlu pē ki he angahala, ʻalu pē ki he meʻa fakamate. ʻAlu pē ki ai. Motu mei he angahala. Motu mei he lau, mei he māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e masiva naʻa fasi ʻo loto atu ki he fakapoʻuli. Lolotonga ai ʻoku sio ʻetau tuēnoa e laumālie ʻo e tangata. Te ke teuteuʻi koe ʻa tuʻa. ʻAi e ngaahi meʻa ki tuʻa. ʻOmai mo ha faʻahinga tauhi. Te ʻalu koe ʻo tauhi ki ha kakano mo ha toto. Ko e taʻu atu pasi ko e laumālie ʻo e tangata ʻoku kei noa pē ia. Kei tuʻu taha pē ia. Kei tuʻu taha pē ia. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ke ne lava ke ne tauhi e laumālie ʻo e tangata. Kae tālunga mo e haʻu ʻa e ʻEiki. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻoku tau kei loloto he talanoa ʻo e ʻaho ni. He talanoa ʻa e ʻEiki ia, talanoa ʻa e ukosi, talanoa ki heʻene tauhi sipi. Kae ʻikai ngata pē, ko e foʻi hoko ia. Ko e talanoa ko ē ʻa e ʻEiki pē, ko au ko e vaine moʻoni ia. Ko e vaʻa ko ē ʻikai ke fua, te ne tuʻusi. Ko e vaʻa ko ē te ne tuʻusi, pea te ne ʻauhani e vaʻa ʻoku fua ke toe fua lahi. Pea toe pehē pē ʻa e ʻEiki ia. Ko ia ʻoku ʻikai nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia, ke ne vavevave ko ia. ʻA ia ko e nofo ʻa Sioapi ki he ongoongo ko ē ʻoku haʻu ʻa e ʻEiki mo ia he ʻaho ni. Kehe ʻaupito e ongoongo. Kehe naʻa tau fanongo pē ki ai he uike kuo ʻosi. ʻOku ne toe fakamanatu mai pē kiate kitautolu he uike ni. ʻA e foʻi hoko ko ia. Lava ia. Tālunga mo e ʻEiki ke haʻu ia hū mai ki heʻetau laumālie. Taʻane nei pē ke ʻuhinga mālie pē. Ke talanoa ko ē ʻa e ʻEiki. Pau, ʻoku laka ange ke u ʻalu, kae hifo hoku laumālie. Laka ange ke u ʻalu. Anga fēfē ke laka ange? Ki he kau ākonga naʻe laka ange ke nofo maʻu ʻa e ʻEiki ia heni. Teʻeki ke pekia pea toe tuʻu. Teʻeki ke hifo e laumālie kiate kinautolu. Ko e meʻa naʻe pulia pē ʻa e ʻEiki naʻa nau tangi kinautolu. Naʻe laka ange ke nofo ʻa e ʻEiki ia heni. Ki he ʻEiki ia, naʻe sio ʻa e ʻEiki ia ʻoku toe hulu atu ia. Ko e hā e sio ʻa e ʻEiki naʻe toe hulu atu? Ko e laumālie ʻo e tangata ke konekiti ki he ʻOtua. Ko e foʻi taimi pē ko ē ʻoku hoko ai e laumālie ʻo e tangata ki he ʻOtua. Ko e taimi ia naʻe fakafoki ai e tangata ki he tuʻunga naʻe ngaohi mai ai. Ko e meʻa naʻe pehē, ko e lea ke te, ko e lau ke tohi ko ē ʻa Paula. Ko e lea ke te pehē, ko e anga ko ē hotau ngaohi, naʻe ngaohi kitautolu he kelekele, ohiohi he kelekele. Ko e toe ngaohi ʻa e foʻou ia kitautolu ko eni, naʻe ohiohi ʻia Kalaisi. Kehe ʻaupito ia. Pea ko hotau haoʻanga ē. ʻA e meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi kiate kitautolu. Talanoa ʻo e ʻaho ni ia, pehē mai leva he talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakamamafa ʻaupito e talanoa ʻa e ʻEiki ki he fua. Fakamamafa ʻaupito e talanoa ʻa e ʻEiki ki he fua. Ko au ko e vaine moʻoni ia, ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue. Ko e vaʻa kotoa pē ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne tutuʻu. Pea ko e vaʻa kotoa pē, pea ko ia kotoa pē ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ke ʻāsili ai hono fua. Pea ko e fehuʻi ia, ko e hā ʻoku mahuʻinga ai ki he ʻEiki ʻa e fua? Mahuʻinga ʻaupito ki he tauhi ngoue e fua. Tau ʻiloʻi kotoa pē, taimi ko ē ʻoku tau tō ai ha fuʻu, ha ngoue, ngoue ʻāpele, ko e taumuʻa ki he fua. Naʻe pehē talanoa naʻe ʻatu ʻa e ʻEiki ia ki he fuʻu fiki, ke kai e fiki. ʻIkai ke fua e fuʻu fiki. Pea naʻe lea ʻa e ʻEiki ki he fuʻu fiki. ʻA ia ko e sio ki he mahuʻinga ko ē e fua. Hā e mahuʻinga e fua? He ko e fua ʻoku ne fakamatalaʻi mai e lelei e fuʻu. Ko e fua ʻoku ne fakamatalaʻi mai e lelei e fuʻu ʻakau. ʻOku ʻuhinga mālie pē kiate kitautolu. ʻOku ʻuhinga mālie pē kiate kitautolu. Taimi ko ē ʻoku tau ʻalu atu ki ha fuʻu ʻakau taʻefua, te tau pehē ko e fuʻu ʻakau ko eni ʻoku ʻikai ke moʻui. Taimi ko ē ʻoku tau ʻalu atu ki ha fuʻu ʻakau taʻefua, te tau pehē. Taimi ko ē ʻoku tau ʻalu atu ki ha fuʻu ʻakau ʻoku fua, fua fuhifuhinga, ʻoku ne fakamatala mai moʻui lelei e fuʻu ʻakau ko ia. Taimi ko ē ʻoku tau ʻalu atu ki ha fuʻu ʻakau ʻoku fua, ʻoku ne fakamatala mai ʻa e mate e fuʻu ʻakau ko ia. ʻOku ʻikai ke moʻui ia. ʻOku ʻikai ke moʻui lelei. ʻA ia te u fakatokangaʻi ange ko e fua, ʻoku ne fakamatalaʻi mai ʻa e ʻelito e fuʻu ʻakau, ʻa e moʻui e fuʻu ʻakau. Ko e fua ʻoku ne fakamatalaʻi mai moʻui e fuʻu ʻakau. Naʻe fakamamafa lahi ʻaupito e ʻEiki ki heni. Sio ki he talanoa, mahino kiate kitautolu. Mahino kiate kitautolu, ʻa e fuʻu ʻakau ʻoku taʻefua, ʻuhinga ʻoku ʻikai ke moʻui lelei e fuʻu ʻakau. Mate e fuʻu ʻakau, ʻuhinga ʻoku taʻefua. Talanoa e ʻEiki ia ʻo pehē ni. Tamai ko e tauhi ngoue. Ko au ko e fuʻu vaine. ʻA ia mahino moʻui e fuʻu ʻakau. Ka taimi ʻoku tau pehē ʻalu atu ʻo sio ki ha fuʻu ʻakau fuhifuhinga mai, ka tau pehē moʻui lelei e fuʻu ʻakau. ʻO, tonu ia. Ko eni ʻoku talanoa e ʻEiki ia moʻui lelei ia. Māʻoniʻoni e tauhi, moʻui lelei e fuʻu vaine, ʻikai ke ha fua ia. Fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Why? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai? Fepaki ia mo ʻetau ʻilo ʻatautolu pehē ʻoku taʻefua he mate e fuʻu ʻakau. Ko ʻetau ʻalu atu ʻo sio ki ha fuʻu ʻakau mate, mahino ʻoku pau ke ʻoku taʻefua. Ko e taʻefua ʻoku pau, ʻoku pau mate. Ko eni ʻoku talanoa e ʻEiki ia ʻoku māʻoniʻoni e tauhi. ʻOku ʻikai ke talanoa pē ki ha meʻa ʻoku moʻui. Talanoa ki ha meʻa ʻoku māʻoniʻoni. Ko ia ko e moʻui. Māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni e tauhi. Māʻoniʻoni e fuʻu vaine. ʻIkai ke ha fua e vaʻa. ʻUhinga mālie pē ia. Mahuʻinga ʻaupito e talanoa e ʻEiki ʻuhinga ko e fua. Why? Ko e hā e ʻuhinga e talanoa e ʻEiki fakamamafa he fua? He ko e fua ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e tauhi, pea mo e fuʻu vaine. Fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Pelepelengesi ʻaupito ia. He ko e fua ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e māʻoniʻoni e tauhi, pea mo e tuʻu e fuʻu vaine. He ʻoku te sio kita ki he fuʻu ʻakau. Ko e ngāue kotoa e fuʻu ʻakau. Ko e ʻuhinga ne tupu ke fua. Ko e ʻuhinga e tupu e fuʻu ʻakau ke fua. Ko e fuʻu ʻāpele, ʻoku ʻikai ke tupu ia ke ʻuhinga ke taʻefua. ʻOku ʻuhinga ne tupu ke ʻai ha ʻāpele. Ko eni ko e fuʻu vaine ia, talanoa e ʻEiki ia. Tupu ia, moʻui lelei, māʻoniʻoni, pea ʻikai ke ha ne fua ia. Fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Ko hai ne taʻofi e fua ke taʻefua? Ko e kiʻi foʻi vaʻa. ʻUhinga mālie ʻaupito e talanoa e ʻEiki pea ke tuʻusi ia. ʻIkai ke ʻuhinga e ʻEiki ia ki ha faʻahinga meʻa. ʻIkai ke ʻuhinga e ʻEiki ia ko eni, ko ha faʻahinga ʻuhinga. Ka ko e ʻuhinga e ʻEiki ia, ko e ʻuhinga ko e lahi, ko e lelei ʻo e ʻOtua. Nofo ʻo sio atu ki ai. ʻE mahuʻinga ʻaupito. Fakatuʻutāmaki ʻaupito. Fakatuʻutāmaki ʻaupito e taimi ko ē ʻoku pehē ai e folofola, ne pehē, ne tuʻusi. Kapau ʻoku ne tuʻusi ha meʻa ʻoku mate, ko hai te ne toe lava hoko ʻi he fuaine? Ko e tuʻusi ia. He ʻoku nofo ko e mahuʻinga ia e faingamālie ʻoku te maʻu. He fuke lau e lau, talu eni e lau mei he kuonga kimuʻa. Vave taimi foki mai ki, vave taimi foki mai ki. Vave taimi ʻe tau ʻalu, ʻe tau puli mei heni. Ko e taimi pē te motu mei heni, fakaʻofa atu ki ai. Fakaʻofa, naʻe lea pē ki he kau Fālesi, fakatuʻutāmaki ʻo pelepelengesi e ngaahi lea e ʻEiki naʻe fai. Naʻe pehē ange e ʻEiki ki he kau Fālesi, muʻa ʻa e kau pōpilikane mo e tānaki tukuhau meiate kimoutolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Toʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua meiate kimoutolu. Fakatuʻutāmaki. Mahuʻinga ʻaupito e ʻEiki. Ka tau fanongo ki ai ʻoku fai ʻo fehuʻi pē. He tau sio loto ki he fuaine pea mo hono vaʻa. Ko ʻetau tangutu ko eni, ko e ʻuhinga ia. Ko ʻenau sio ki ai, ko e ʻuhinga ia ʻa koe pea mo au. Ko e fatongia ko ē ko e kau fatongia ʻena ʻoange ki he vaʻa. Ke pehē vaʻa, ke ke fua koe. Ka ha vaʻa ʻoku piki ki he fuaine, ko ʻene nōmolo ia ʻana. ʻOku tafe. Kapau ʻalu atu mei he tauhi, ko e mālohi ko ē ʻalu atu, ko ʻene ʻalu hake pē he sino ke tufa e fua. Tufa, lima, mavulu. Ke fatongia ko e fai meʻa ʻoku taha pē nautolu ia. Taha pē nautolu ia. Taha pē ʻalu e tufa ia. Ka ko ʻene ʻalu atu ʻana ka ki he foʻi vaʻa ia, ʻalu atu ke hū atu mate ia. Pea ke tuʻusi ia. Fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Haʻu ke mate ai. Te talanoa pē ʻEiki ki ai. Te talanoa pē ʻEiki ki ai. Pea mahuʻinga ʻaupito pē, he ʻoku fakamatala he fua ʻa e māʻoniʻoni e ʻEiki. Fakamatala he fua māʻoniʻoni e ʻEiki. ʻA ia ko ʻetau tangutu ko eni, ʻoku ʻikai ke feleaʻaki, ko e feleaʻaki ko ē ʻoku totonu, ko e feleaʻaki ʻoku ʻikai siane, ʻoku feleaʻaki he fua ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko kitautolu ʻoku feleaʻaki lahi tautolu he taimi lahi, he kakano mo e toto. Ngaahi meʻa ʻoku ako mai, ngaahi tokāteline mo e tukufakaholo. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mate, ʻikai ke moʻui e tangata ia. He ko e meʻa pē taha moʻui e tangata ko e folofola ia. Ko e lea ko ē ʻEiki hoko ko eni ne pehē, kuo mou maʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea, ngaahi folofola. Ko e folofola e ʻOtua. Nofo, masi ko ʻeku nofo ko ē ʻo sio ki heni. Ko ʻeku nofo ko ē ʻo sio ki heni, pea nofo ʻo sio ki he lea ko ē kau ākonga naʻe fai. Maʻa ʻaupito ia. Meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he kau ākonga. Ko e lea ko ē ʻEiki ko ē naʻe fai ko ē he, lea ko ē Laumālie ʻo e ʻOtua naʻe fai he kau ākonga, naʻe taha pē. Neongo naʻa nau ʻi he kupu kehekehe, ka naʻe taha pē. Sio ki he talanoa ko ē ʻa Sione ki he ʻofa. Mahuʻinga ʻaupito e fua ia. Ko e hā e meʻa mahuʻinga e fua? He ʻoku fakamatala he fua ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Pea kapau ʻe haʻu ʻa e fua ʻi he vaʻa, ʻoku faʻa fihi foki kiate kitautolu pehē, ʻoku makatuʻunga e fua ʻi haʻatau tauhi ʻoku fai, pe ʻi haʻatau ako ʻoku fai, pe ʻi haʻatau ivi ʻoku fai, ʻoku tau mate. ʻIkai, ʻoku makatuʻunga, sio pē kita ki he, ko e mahino, sio pē kita ki he foʻi talanoa fakatātā. Tauhi e ʻEiki, tauhi e Tamai, fuaine ko e ʻEiki. Pea ʻoku tuʻunga ai ʻa e moʻui lelei, māʻoniʻoni, moʻui lelei. Ko e foʻi moʻui lelei ʻa ia ʻoku ʻotomētiki pē ʻene ʻalu hake ʻana e fua, ʻoku pasi mei he Tamai e fua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia kita. Ko ʻete tuʻu ʻa kita heni ke ʻea pē fua. Ke manatuʻi foki, ko e Tamai ʻoku taʻehāmai. ʻEiki ʻoku taʻehāmai. Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku taʻehāmai. ʻOku ʻi ai e lau ko ē ʻoku sio ki ai. Ko e meʻa pē taha te tau fakatokangaʻi ko e fua. Ko e fua ko ē ʻoku ʻasi mai. Taʻehāmai kotoa e māʻoniʻoni. Meʻa pē taha ʻoku ʻasi mai, ko e fua ʻana. Ko e fua ʻaʻana ʻe ʻilo he kakai ʻa e māʻoniʻoni ʻoʻona. Ko e fua ʻaʻana ʻoku ʻilo he kakai ʻene māʻoniʻoni, ʻene haohaoa, ʻene totonu, ʻene ʻofa. Ko e fua ʻaʻana ko ia ʻoku hā mai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ai ʻo pehē, ʻoku kiʻi kaveinga ko ena ʻoku fokotuʻu. ʻOku kiʻi kaveinga ʻoku fokotuʻu, te ne tutuʻu mo ʻauhani, he ko e fua ʻo hono anga fakahā. Ko ia ʻoku ne fakaeʻa mai ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻasi mai. Puli e Tamai, ko e māʻoniʻoni. ʻAlo he tafaʻaki toʻomataʻu e Tamai. Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻasi mai? Te ke ʻasi mai koe mate kakai ia. Ka ke lea koe mate pē kakai ia. Ka lea pē ke ʻasi mai māʻoniʻoni ʻene fua. Ko e fua ʻaʻana, ko e meʻa ʻoku fakamamafa lahi ʻaupito e ʻEiki ki heʻene fua. Ka ʻasi ʻene fua, ʻoku eʻa ʻene anga. Ka ʻasi ʻene fua, ʻoku eʻa ʻene anga. Pea ʻiloʻi pē he tangata. ʻIloʻi pē he tangata fanongo. ʻOku moʻoni pē ʻEiki ia. ʻOku moʻoni pē Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku māʻoniʻoni pea haohaoa e ʻOtua. He fatongia ko e taimi ʻoku ʻasi e fua, te ke sio pē koe ʻo ʻalu pē ki he ʻEiki. Ko ia ia. Ko e ʻEiki ia. Ko e ʻEiki ia. Ko e meʻa ʻoku ʻasi mai. Ko e meʻa ʻoku hā mai ʻi he māmani ko ē. ʻAsi, fakalata atu e ʻEiki ia. Matu foki taimi foki ʻa ko ē. Taimi foki ʻa ko ē, naʻe fakaeʻa e ʻEiki ia ia. Naʻe fakaeʻa e ʻOtua ia ia ko ē. Anga ko ē naʻe fakaeʻa ki ai. Fakaeʻa ia vale pē ʻo taʻemaka. Vale pē ʻo ʻatu. Vahe ʻi tahi. Fononga mai ha ʻAkitele. Ngaahi mana lalahi naʻa ne fai. Pea sio e tangata ē ki ai, pea ilifia ai ʻa e fonua, ngaahi fonua, takatakai ʻa ko ē ki ai. Ilifia nautolu he fuʻu mafi ʻo e ʻOtua ʻene anga, mo ne pehē. Ko eni ia mafuli e meʻa kotoa pē. ʻAlu he ʻofa, ko e lau ē ko e folofola. Haʻu ʻa Mōsese mo e lao ka haʻu e ʻEiki fonu he moʻoni, fonu he kelesi. Ko e tau anga. Pea ko e moʻoni pea mo e kelesi ko ia ʻoku ne fakaeʻa ʻi hono anga. Ia, ko e ʻuhinga naʻe talanoa e ʻEiki he fua. He ko e ʻuhinga ko hono fua. Ko ia ʻoku ne fakamatalaʻi mai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e tau tolu, ʻikai ko ha tau ngāue, ʻikai ko ha tau ako, ʻikai ko ha siasi, ʻikai ko ha tangata. Ka mena e fatalanoa he ukosi. Ko e tau hili, ko e tau sipi lelei, ko e fakakakano mo e toto. He ko e ʻuhinga foki ngaahi ʻaho ni ia, fai mo fua pito no fakaheeʻi he tēvolo e kakai. Ke lea he ko e ʻuhinga ko e natula e kakai, nau sio nautolu ko ha taha. Fiemaʻu nautolu ha kakano mo ha toto. Fiemaʻu nautolu ha kakano mo ha toto ke tuʻu mai. Ka nau muimui ki ai. Fiemaʻu nautolu ha fanga fuʻu ʻīmisi ke tuʻu mai. Ka nau tauhi ki ai. Fiemaʻu nautolu ha faʻahinga meʻa pē ke tuʻu mai. Ka nau tauhi ki ai. Ke lea no fakaheeʻi ʻOtua ka, he tēvolo e kakai. ʻO no taʻi pē ka tama. ʻO no fakaheeʻi pē kinautolu, heeʻi kotoa e kakai. Ka ko e ʻaloʻofa ko e ʻEiki, ʻEiki te ne talanoa ʻi he ʻuhinga kehe. Talanoa e ʻEiki ia heni. ʻIkai ke talanoa e ʻEiki ia ki ha taha māʻolunga heni. Talanoa e ʻEiki ia ki ha faʻahinga taha, pe ko koe, pe ko au. Ko koe ki fakawangi ai. Ko koe ko e vaʻa. Kapau ke hoko ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻEiki ne fai ʻi ho moʻui. Mo ʻeku moʻui. Ko e foʻi vete ia, naʻe fai he ʻEiki he kolosi. Mo kitautolu. Ko e foʻi palōmesi ia, naʻe fai he ʻEiki he kolosi mo kitautolu. Kehe ʻaupito pē talanoa fakafofonga motuʻa. Ka ko kitautolu, ko ʻetau tangutu ko eni ko koe pea mo au. Ko koe, ʻikai ko ha taha kehe ange. Ko koe. ʻIlonga pē ngaahi, ko e ngaahi fakatahatahaʻanga fakahē, ʻikai ke tuhu ia ko koe. Tuhu ia ko ha tangata kehe ange meia koe. No, ko koe. Talanoa ko e ʻEiki ko koe, ko e vaʻa. Ko koe, ko e vaʻa. ʻOku ʻuhinga ia, ke fakaeʻa ia kita ʻa e ʻOtua. Fakaeʻa ia koe ʻa e ʻOtua ke tauhi ki ai. Fakaeʻa ia koe ʻa e ʻOtua ke tauhi. ʻE sio atu. Naʻe talanoa pē he te fatongia kita e ngaahi talanoa ko eni. Talanoa e ʻEiki pē, ke nofo maʻu ʻiate au. Ke te nofo maʻu ʻiate kimoutolu. ʻOku tupu, ko e meʻa ʻoku tupu ia kita. Tupu he te hala fononga. Tupu he hala fononga ʻoku te fou. Ngaahi meʻa ʻoku te fai. Talanoa e ʻEiki te ne ʻauhani kitautolu. Ko e tuʻusi ko e meʻa mate, mate pē. Ka ko e tuʻusi, ko e tuʻusi fakalotoloa pē. Ko e tuʻusi ko ʻene motu ko e meʻa mate, mate. Ko ʻene motu ko e meʻa moʻui ʻoku tupu ia ʻi he lahi ange. So, nōmolo pē. Nōmolo pē ki he fuʻu vaine ke ne ʻilo e meʻa ʻoku hoko atu ki ai. Ne ʻilo e meʻa ʻoku tuʻusi mo e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻauhani. He ʻoku ʻi ai hano ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ke hā ia. Ke hā ia ʻi he foʻi sino hā mai. Ko e masiʻi ʻoku lau ʻe he ngaahi tohi pea nau nofo mahuʻinga ia he kakai. Nau nofo ʻo ʻalu ʻo fakamamafa ʻeku tokanga mo mahuʻinga ia he kakai. He ko kitautolu ko e foʻi sino hā mai heni. Pea ko e founga ko e fakaeʻa ʻe he ʻEiki hono anga, hono fua, ʻo fakahā ia he sino ʻoku tuʻu heni. Ko koe mo au. Naʻa nau nofo mahuʻinga ia ʻaupito he kakai. Pea ʻoku nau sio leva mei ai, tā ni ni pē ke haʻu e ʻEiki ʻo ʻalu ki he kakai. ʻIkai ke haʻu e ʻEiki ʻo ʻalu ki he kau taki lotu. Ko e fanga pē fakatapu ko e tau nau tau. ʻIkai ke haʻu e ʻEiki ʻo ʻalu ki he kau tama māʻolunga. Haʻu e ʻEiki ʻo ʻalu ki he kakai. Haʻu e ʻEiki ʻo ʻalu ki he kakai. He ko e kakai ko e foʻi sino tuʻu ia heni. ʻIkai ke lava e anga ia ʻa e ʻEiki ʻo fakahā pē ha maka. Neongo pehē ʻe he ʻEiki, kapau ʻe fakalongo e kakai, ʻe lea maka. ʻIkai ke lava e anga ia ko e, ʻikai ke lava e fua ʻa e ʻEiki ʻo fakahā ha maka, pe ko ha ʻuluʻakau. ʻIkai ke lava e fua ʻa e ʻEiki ʻo fakahā ha koloa, pe ko ha paʻanga. Pe ko ha meʻa mate. Ko e fua ʻa e ʻEiki ʻoku fakahā ʻe he foʻi pēsona. ʻUhinga mālie pē. ʻUhinga mālie ʻaupito pē. Naʻa mo fēfē ke te langa kita ʻi he fale, ka te ʻalu kita ʻo nofo tēniti. Naʻa mo fēfē ke ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua, pea ʻikai ke ne ngāueʻaki kitautolu. Ko eni ʻoku kehe ʻaupito e talanoa ia. Fakamamafa ʻaupito e talanoa ia he foʻi sino ko eni. Foʻi sino ko e fakaeʻa e fua. Foʻi sino fakaeʻa e fua. He ko e taimi ʻe ʻasi ai ko e fua, ʻe fakamatala he fua ia ia. ʻE fakamatala he fua ia ia, ʻene moʻoni mo ʻene misiteli. Ka meʻa ʻoku pehē ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, tataki kitautolu ki he ngaahi moʻoni kotoa pē. Ngaahi moʻoni kotoa pē. Ka te fatongia ʻe ange ʻe he Laumālie ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakamatala pē ʻe ia ia. ʻA ia. Nōmolo pē ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku te ako maʻuloto. ʻE ke pehē te, ko e ʻaho ni te u ʻofa he ʻaho ni, pea ke ʻalu ʻo fai ʻofa. Ko e ʻaho ni te u kātaki he ʻaho ni, pea ke ʻalu ʻo kātaki. Ko e meʻa ʻoku ako maʻuloto he ʻatamai. Ko e nōmolo ia te moʻui ia. ʻO kapau moʻui e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻiate kita. Ko e nōmolo ia foʻi tokotaha ʻoku hoko ki he vaine. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ako maʻuloto. ʻIkai ko ha meʻa ʻe lava ako ha feituʻu. Ko e meʻa ʻoku taha pē. Kapau ko e moʻoni, kapau ko e faiako ki he moʻoni ʻoku taha pē. Ke te ʻalu kita ʻo ako ha feituʻu ke te ʻasi ai. Haʻu pē mei he taha pē ko ia. Pea ko e tuʻu ia masiʻi ko e faingamālie lahi ko e taimi naʻa ku lau e ngaahi tohi, naʻa ku fiefia au ia. ʻE naʻa ku fiefia ko e sio ki he anga e nofo ʻa māmani. Filifilimānako. Filifilimānako ʻa e anga e nofo ʻa māmani. Ka ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki ʻoku tau mahino pē loto e meʻa ʻoku hoko. Filifilimānako ʻi he anga mo e, ko e ngaahi kau maʻu mafai. Ko e ngaahi kau māʻolunga. Nautolu ʻoku nau maʻu meʻa. Nautolu ʻoku nau ivi lahi. Filifilimānako ʻa e anga. Talanoa ʻEiki ʻoku kehe. Talanoa ʻEiki ia ko e anga ia ʻaʻana ʻoku ʻikai ke fakahā ia ha faʻahinga taha. ʻI ha faʻahinga moʻui mo ha faʻahinga tuʻunga. ʻOku fakamamafa he nofo ko e, mo e kakano ko e. Ko e anga ia ko ia ʻoku fai ʻe he tokotaha ʻoku piki ki ai. ʻOsi talanoa pē ʻEiki ia ki ai. Ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au, hoko ia ʻo fua lahi. Kapau ʻe tuʻusi koe meiate au ke. Ko e talanoa ko eni talanoa kiate koe. ʻOku ʻikai ke talanoa ki ha tokotaha ʻoku tuʻu mai mei muʻa. ʻOku ʻikai ko e talanoa kiate au. Ko e talanoa ko e fanongo mai ko eni, ʻoku ʻikai ko e talanoa kiate au. ʻOku ke fanongo ko e talanoa ʻa e ʻEiki kiate koe. Pea mo au. ʻA koe ʻoku ke tangutu, ʻa koe ʻoku ke maulalo, ʻa koe ʻoku ke vaivai, ʻa koe ʻoku ke ngāue ke tukuhausia, ʻa koe ʻoku ke ngāue liʻaki koe. Talanoa ʻa e ʻEiki kiate koe. As long ʻoku ke moʻui. As long ʻoku ke moʻui. ʻOku ke mānava he māmani ko eni. Ko e talanoa ko e ʻEiki ʻoku ʻikai ko ha foʻi fatongia ia. Ko e momeniti pē hoʻo hoko ki he fuʻu vaine. Ko e momeniti hoʻo tui pīkitai kiate ia. Pea ne hanga ʻo ngaohi kita. Pea lea leva e ʻEiki. Nofo maʻu ʻiate au. Pea te u ngaohi koe ke ke fua lahi. ʻIkai ke faʻa lava fai ha meʻa kapau te ke motu meiate au. Ka te ke fua lahi. ʻA ia te u sio ki he ngāue ʻa e ʻEiki te ne fai ʻi hoʻo moʻui, mo ʻeku moʻui, te ne ngaohi kita. Te ne ohi kita. Ke te tupu. Ke te tupu. Ke te fua. He ko e nofo sio atu, ko e lahi ange ko ʻene loloto ange ʻene taki ʻa kita. Ko e sio atu ko ʻene ʻatā ange ia ʻa e anga ʻete sio mo ʻete mahino. Pea ko e faingofua ange ʻa e anga ʻene ngāue ʻia kita. ʻOku fakaefiefi ia ki heʻene ngāue ʻo tau kita. Ka ko e taimi ʻoku ne hanga ai ʻo ʻauʻauhaniʻi kita, ʻoku ne hanga ʻo tuʻutuʻusi ʻa e ngaahi meʻa fakamāmani ʻa kita. He ko ʻene tuʻutuʻusi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ko ʻene ʻatā ange ʻa kita ke ne ngāueʻi, ka ne ke ne ngāueʻaki kita. Mahino ʻaupito, talanoa tokolahi ʻa e ʻauhani, haʻu ngaahi faingataʻa mo e hā mo e hā. Ka ko e haʻu ngaahi faingataʻa ke fakaeʻa ʻene ngāue ʻoku fai ʻiate kitautolu. Mātuʻaki ko e haʻu ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi meʻa ne haʻu kimuʻa. Lau mai ʻa e kape ʻa kita. Mātuʻaki lau mai ʻa e te lau ʻa kita. ʻAlu he tau lau, tau toho. Tau toho. ʻOku te haʻu ʻEiki, ʻoku te hanga ʻEiki ʻo ngaohi kita. ʻOku ne hanga ʻo ʻauʻauhaniʻi kita. Ne hanga lele ʻaki ʻete ngaahi meʻa. ʻIa kita. ʻOku ʻai ʻoku te lau mai tokotaha tatau ia. Te fatongia kita ko e foʻi matangi ka te foki. Lau mai ʻo liliu ia. Ko e foʻi natula naʻe nofo ʻia kita. Ka ʻoku kehe ʻa e toa. Ka ʻoku ne ngāue fai. ʻOku te sio atu kita ko e foʻi pēsona kehe ʻaupito. Ko e foʻi pēsona kehe ʻaupito. Ko e fua ia. Ko e fua ia ʻo fakaeʻa atu kia. Ka te ne fakafehoʻi. Ko e hā ia. Ko e tokotaha ia ʻoku hanga ʻo ʻiloʻi. Ko e tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku lau atu, lau mai. Kape atu, kape mai. ʻO fakafanafana. Ko e kehe. Kehe ʻaupito e anga ia. Ko e anga ia ʻoku kehe. Ko e anga ia ʻoku kehe ʻa e anga ia ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga ko ē ki he tangata ʻa e fua. Te fatongia kita ngaahi fua ʻa e Laumālie ʻoku kehe ʻaupito. ʻA e fua ko ē ʻEiki. Ko e fua ko ē ʻEiki ʻoku kehe ʻaupito. ʻOfa. ʻEiki, fatongia ngaahi fua ʻEiki. Lau pē ki he tohi ʻa Paula. Fua ʻa e Laumālie ʻoku māʻoniʻoni. Te ne fakalau leva ngaahi fua. ʻOfa. Fakakātaki. Anga mokomoko. Anga fakamaʻumaʻu. ʻIkai ke lata ki he, ʻikai ke lata ki he ko. Tui. Te fatongia kita ngaahi fua ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke kaunga ha te meʻa fakakakano kita ki ai. Ko e foʻi tōʻonga ia. Ko e foʻi anga ia. Te fuko ia anga ko e ko ha meʻa ʻoku akoʻi ʻi tuʻa. Ke pehē ke ʻalu ʻo akoʻi ho anga. ʻIkai, ke ʻalu ʻo akoʻi ke poto he, ke ʻalu ʻo akoʻi ke poto he toketā mo e neesi. Ka ko e anga mo e tōʻonga ko e ko ha meʻa ʻoku akoʻi ʻi tuʻa. Te ke ʻiloʻi ʻaupito pē, te tau ʻilo ʻe tautolu ia. Te tau ʻilo ʻe tautolu ia. ʻO vale tau sio atu ki he fāmili mo. Tau tā. Ke fitolo ʻaki. Te sio ki he fonua ʻoku tuʻu ki he fonua mo ia. Te te sio leva, te te sio ko ha meʻa ʻoku hoko. Ko e foʻi anga ʻoku ʻasi mai ki tuʻa. Ko e foʻi anga ko ia ʻoku ʻasi mai ki tuʻa, ʻoku ne fakamatalaʻi mai ʻa e meʻa ʻoku ne fakalele kinautolu. Ko e foʻi anga ʻoku ʻasi mai ki tuʻa. ʻOku ne fakamatalaʻi mai meʻa ʻoku ne fakalele kinautolu. Te fatongia kita ia, ko e meʻa ʻoku ʻasi mai ki tuʻa, ko e foʻi anga, ko e foʻi fua. Ko e fua ʻo e anga ʻoku ne fakalele kinautolu. Ko e taimi ʻoku ʻasi e ngaahi anga ko ia ʻoku tau sio ki ai kātoa pē tautolu ko e ʻīmisi ʻa hai. Ne fakaeʻa mai foʻi ʻīmisi, ko e ʻīmisi ʻa hai. ʻĪmisi ʻa e tēvolo. ʻOku ʻikai ke fai ha tautā ia. ʻOku ʻikai ke fai ha feʻofaʻaki. ʻOku ʻikai ke ha meʻa pehē ia. ʻOku te sio atu kita ia ko e foʻi ʻīmisi ʻa e tēvolo. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia ke ʻai ʻa e fua ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuʻusi mo ʻauhaniʻi. Ko e ʻuhinga ko e anga ʻaʻana, ʻe ʻilonga e ʻīmisi ʻaʻana. ʻE ʻasi e ʻOtua ʻi he fua ʻo e anga ʻoʻona. Ko e meʻa ʻoku, he ʻikai lava ha taha ʻo palafu ki heni. He ko e anga ʻoku pehē ʻoku ʻikai lava palafu, he ko e anga ko ē, ko e anga ia, ko ia ia, ko e meʻa Laumālie ʻo e ʻOtua. He anga ke moʻui ʻiate kita, pea ne ohi kita ʻi he anga ko ia. He ko e nofo leva ʻo sio atu. Ko e foʻi pēsona leva ʻoku tuʻu heni, ko e talanoa fakaʻeiki ko e vaʻa. Ko e talanoa ko eni ʻoku ʻikai ke palafu ia. He ko e nofo ʻo sio atu, talanoa ko eni ʻoku tuku tonu pē ʻEiki. Talanoa fakaʻeiki ko e ʻosi ia. Ko au ko e tauhi sipi lelei, ko kimoutolu ko e ngaahi, ko e fanga sipi kimoutolu. ʻA ia, ʻikai lava pē te haʻu pē ha taha ʻo tā mai ko e tauhi sipi ia. ʻIkai lava pē ha taha ʻo tā mai ko e tauhi sipi. Taimi ʻoku tānaki e fuʻu vaine, ʻikai lava ha taha ʻo tā mai ko e fuʻu vaine. ʻIkai lava ha taha ʻo tā mai haʻu ko e fuʻu vaine. ʻA ia ʻoku sio atu ki he tuhu ko ē ʻEiki ʻoku toe mahino ange eni. Ko e foʻi tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo ueʻi. ʻIkai toe lava toʻo ha tangata. Ko e ko ha kakano mo ha toto. Ko e foʻi tuʻunga ʻoku taha pē. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai toe ha faʻahinga meʻa ia. Kau fakahē ngaahi ʻaho ni ʻoku hanga ʻo toʻo mai ngaahi meʻa kehekehe. Ke toe kehe ange mei he ʻEiki. ʻI ai e ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku kehe ange mei he ʻEiki. Ke ne pehē mai ʻoku haʻu e moʻoni mei he tokotaha ko eni. ʻOku haʻu e moʻoni mei he fale ko eni. ʻOku haʻu e moʻoni mei he ʻīmisi ko eni. Ka te ʻi ai ha taha kehe, ko e lau ʻa e folofola, ʻe toe haʻu ʻo talanoa mai ha kosipeli kehe. Ko e ʻuhinga ia ko e anga ʻa e ʻOtua ʻoku haʻu pē mei he tokotaha. Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e Laumālie ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu, ne fakafaingofua e meʻa kotoa. Faingofua ʻaupito. Faingofua ʻaupito e ngāue ʻa e Laumālie ʻi he tauhi ʻi heʻene sipi. ʻOku ʻi ai e sipi ko, ʻoku ʻi ai e tauhi sipi. Ko e tauhi sipi ʻoku ʻikai ko ha kakano mo ha toto tuʻu ke ke lava ʻo sio ki ai. Ko e tauhi sipi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. ʻOku ngāue ʻi ho laumālie. Ko e meʻa ia ʻoku pehē, ko e tangi ko ho laumālie ʻoku ne ongoʻi. Te ke fakamatala, te ke feinga ke kumi ha taha ke fakamatala ki ai, kuo ʻosi ongoʻi ia. Ne ʻilo ia e tangi ho laumālie. ʻOku ne ʻilo ia e angi ho laumālie. Ko ho tauhi ia ko. Ko ho tauhi sipi ʻoku ne tauhi koe ho laumālie. Naʻa te fakatau laumālie ko e muʻa ki he meʻa kotoa. Te toki muʻa ē ke pea toki haʻu ē kia koe, pea toki ʻalu ʻo fakamatala ki ha taha. Kapau te ke ʻita ha taha, kimuʻa hoʻo fakamatala ki he taha ko ia, ʻoku tatangi ia ʻi ho laumālie. Ka ko koe ʻoku nofo ai e laumālie ʻo e tauhi sipi. ʻA e tauhi ho laumālie. ʻOku ne muʻa atu ko ia, ʻoku ne ʻilo ia. ʻA e faingataʻa ho laumālie. ʻOku ne ʻilo ia e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ho laumālie. Ko e lau foki e konga tohi heni. Mālie ʻaupito e lau ʻetau konga tohi. Mālie ʻaupito, mālie lahi ʻaupito e lau e konga tohi. Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, pea kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo pe ko e hā te mou loto, ke tala mai, te ke talanoa ai ha faʻahinga meʻa fakakakano. Talanoa ai, neongo pe ko e hā te mou loto ki ai. Manatuʻi foki e talanoa ko eni ʻoku ke talanoa ki he tokotaha ʻoku ke piki ki ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻoku sōsi koe mei he tauhi ho laumālie. ʻOku sōsi koe mei ho tauhi ho laumālie. ʻA ia ko e angi kotoa pē ʻoku ke fai mai. Meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai ho laumālie, ko e tokoni ia e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono fakaʻosi atu, ʻoku kimui ho kole, mo e meʻa ʻoku ke fiemaʻu, ʻoku ne hanga ʻo ʻilo. Ka ha meʻa ʻoku ke lea, meʻa hangē pē, meʻa hangē nai ko ē, meʻa hangē pē ko ē. Te u afe ʻi hema. Ko e fale ʻi hema. Ko e ʻuhinga ko hoʻo pehē ai, ka pehē, tataki mo au ke u ʻalu ki he fale ʻi hema. Ko e ʻuhinga pē, ko e ʻuhinga ʻe taha ʻoku ke lea ai, ke tataki koe ke ke ʻalu ki he fale ʻi hema, he ʻoku ʻosi ʻi ai. ʻA ia ʻoku tuai hoʻo lea, kuo ʻosi palani. Ko e palani ʻaʻana ke ke ʻalu ki hema. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke fai ʻoku ke talaange pē ʻoku ke fakamoʻoni ki heʻene palani ʻoku fai. ʻOsi ikuna ē. ʻOsi ikuna he ʻEiki ia maʻau. Ko e ʻuhinga ke fakaeʻa ia. ʻA e palani mo e fokotuʻutuʻu kotoa pē. ʻI ho laumālie. ʻI ho fakakaukau. He ʻoku ʻikai ko kita. Ke fakatokangaʻi ko e angi ko ē ʻa e tauhi mo e fuʻu vaine. ʻOku angi pē ke fakaeʻa ia. Hono langilangi. ʻEne fua. He ko e talanoa ko e fua ʻaʻana. Ka ko e ʻuhinga ia kitautolu. Ko e fua ʻaʻana. Neongo pe ko e hā e meʻa te mou loto ki ai. Mou kole. Pea fai kiate kimoutolu. Masiʻi ko Sātane mo e faingofua pē mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Neongo pe ko e hā. Ha faʻahinga meʻa pē. ʻOku ʻi ai ho tauhi. Manatuʻi foki ko e talanoa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ke ʻita ha taha. Kapau ke ʻita ha taha ho loto. ʻOua te ke nofo ke fakapepaki ki ai. He ko e lau ko ē e folofola. Neongo pe ko e hā, ko e tala, ka ha meʻa ʻi ho loto. Lea koe ki ho tauhi, ʻoku ʻi ai ho tauhi. Meʻa hangē ko e te sio ki he kau vaivai ko ē ʻi falemahaki. Kau mahaki ʻi falemahaki. ʻOku ʻi ai e tauhi kiate kitautolu. Ko e fieinua, ke lomi ʻete kiʻi meʻa ki hā. Ko e fieinua, ko e fiekaia, ke lomi. Ka ha meʻa ke fiemaʻu, ke lomi. Ke lomi. ʻO pehē tautolu, ʻa kitautolu vaivai, ʻa kitautolu mahamahaki. Haʻu ia toʻo ni, ko e lau foki e folofola, ko e ʻioke ʻaʻaku faingofua. ʻA ia neongo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau kakano, ʻa kitautolu. ʻOku ʻi ai hotau tauhi, ko e tauhi ia falemahaki ē, ʻa e kau vaivai. ʻOku ʻi ai hotau tauhi. Te u fakatokangaʻi e talanoa ʻa e ʻEiki taimi pē ʻoku ke hoko ai, ʻoku ʻi ai hotau tauhi. Pea ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu. He ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne puke koe ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e lau foki e ʻEiki. Pea ko ho tauhi ia. Ko e pehē ko e lau ko ē ʻa e ʻEiki. Ka ha meʻa ʻoku ke loto ki ai. He ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ke loto ki ai he ʻikai ke tō mamaʻo ia mei he finangalo ʻo e ʻOtua. He ʻikai ke nofo nofo e tangata ia ko ē ʻoku hoko ke fua mai ne pē. Pea ke pehē ʻoku ou loto ke u ʻalu ʻo haʻi ha pangikē. Ke u loto ke u ʻalu ʻo taaʻi ha taha. Ke u loto ke u ʻalu ʻo kapeʻi ha taha. ʻO ngata. ʻIkai pehē ʻete lotoʻi kitaua, ʻikai hano ʻuhinga. He ko e ʻuhinga ʻoku māʻoniʻoni e tauhi. ʻOku māʻoniʻoni e fuʻu vaine. Pea ko e hoko ʻoku te fai ki ai, ʻoku te hoko ki he meʻa ʻoku māʻoniʻoni. Pea ʻoku ne sōsi kita. ʻA ia ʻoku ne fakalele kita. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻohake mei ai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻete ʻatamai. ʻOku ʻohake mei ai e ngaahi manako hoto loto. ʻOku te sio atu kita ʻoku ne kuku kita. ʻIkai ngata pē ʻene hanga ʻo koneki kita ki he ʻOtua. Ka ʻoku ne kuku kita ʻi he ʻOtua. Koneki foki koe ki he ʻinitaneti ni, vave pē motu. Ke te lava kita koneki. Ka ko hai ʻoku ne kuku kita ke te koneki pea te kuku kita ʻi ʻete motu. Laumālie. ʻIkai ngata pē heʻene koneki kita ki he ʻOtua. ʻOku ne puke kita ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻikai ke ʻi ai ha te fakakaukau kita ia mo ha te loto ʻe tō mamaʻo mei he tataki mo e angi ʻo e ʻOtua. Ko e hā ʻene finangalo, ʻe nofo holo pē kita ia ai. Ko e ʻuhinga ke fua mai, ke ʻiloʻi ia. Ko e siasi, ko ha tokāteline, ko ha tukufakaholo. Hūfanga pē fakatapu he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e talanoa ʻuhinga ko e talanoa. Ko e talanoa ʻuhinga ko e tefitoʻi moʻoni ʻEiki. Ko ha faʻahinga meʻa, ka ko ia. He ko e lau ko e ʻEiki, ʻosi tuku mai ʻEiki e faingamālie kiate kitautolu. Talu pē ʻene pekia pea toe tuʻu he kolosi. Pea toe pekia he kolosi pea ne toe tuʻu. Kuo ne hanga ʻo fakahaofi e laumālie kotoa pē mei he kuonga kotoa pē. Mo e moʻui kotoa pē, mo e taimi kotoa pē. Ke moʻui hake tangata, ʻoku ʻi ai hano tauhi. Ke moʻui hake ʻa e sipi, ʻoku ʻi ai hano tauhi. Ke tupu mai ko e vaʻa, ʻoku tupu he fuʻu vaine. Ko ʻene kiʻi tupu hake ko e kiʻi vaʻa, ʻoku tupu he fuʻu vaine. Toe mahino ange. Ko e tupu ko e vaʻa, ʻoku tupu he fuʻu vaine. ʻOku tupu ko e fuʻu vaine, ʻoku sōsi koe, pea ʻoku ke tupu ai, ʻi he anga ʻo e ʻOtua. ʻUhinga mālie pē talanoa ʻEiki. Ko e meʻa ko ia ʻoku fakalāngilangiʻi ai ʻeku Tamai, koeʻuhi ke iku ki ha moʻui fua lahi. ʻIkai ke lava he tangata, ʻuhinga mālie lahi. ʻOku ʻikai ke lava he tangata. ʻOku te sio atu pē kita ko e taimi ʻoku te lalaka ai, ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua mo e tataki e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻI heʻete fakakaukau, ʻi heʻete anga, meʻa ʻoku te loto ki ai. ʻOku te luelue pē kita ia ʻi he anga, mo e finangalo, mo e hōifuaʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa, ko e tānaki kotoa pē he tauhi, ʻa e lāngilangi. Fua atu, nau haʻu ʻo kai. Ko ʻenau kai ko ia, ʻe ongoʻi honau laumālie, ʻa e ʻikai ko e tangata, kae ongoʻi ʻe ia ʻa e ala ʻete Laumālie ʻo e ʻOtua ki ai. ʻE foki pē ki he ʻOtua. Tānaki he ʻOtua, ko e lau ko e folofola. Ko e foki hoko e laumālie ʻe taha, ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko e fua ko e ʻOtua, ʻoku ne fakafoki e laumālie ʻo e tangata. He ʻikai ngata heʻene lau, ngāue e laumālie ʻia kita, ʻo fakaeʻa e fua ko ia. Ka ko ia ʻoku tui pē kita, ʻe ʻalu ia ʻo talitali he tangata ko ia. Ke ne fakaeʻa e moʻoni ko ia ki he laumālie ʻo e tangata. He ʻoku te sio kita ia ko e foʻi ngāue ko ia ko e foʻi ngaʻunu fakalaumālie ʻaupito. Pea ko e meʻa ʻoku ou pehē ai, ko hoʻo ʻioke, kuo ʻosi taʻaki ʻe Kalaisi. Ko e ʻioke ʻa e ʻEiki ʻoku maʻamaʻa ia. Ko e hā ha faingataʻa ia. ʻOua ʻe ʻai ke mamafa kiate kita. Ke te nofo ʻaho mo e pō ʻo fakakaukau. Meʻa ʻoku. No. ʻOsi ikuna ʻe ʻEiki ia. Ko e foʻi meʻa ke te tui ki ai. He ko e lotu ko eni, ko e lea ko eni naʻe fai ʻe ʻEiki ʻoku pehē. Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au. Ko e hā homou loto ki ai mou kole pea ʻe fai. Ko e palōmesi. Ke te masi ko e nofo ko ē ʻo sio ki heni. Faingofua ʻaupito ki he ʻEiki. ʻIkai ko ha fuʻu loko meʻa ni, ke ke ʻai ha faingataʻaʻia, ʻi ha fai, ke te fatongia meʻa ke faingataʻaʻia ki ai, ko ha ngaahi meʻa ʻoku hoko mai. Meʻa mei tuʻa. Ka ko e meʻa mālohi ʻoku ʻalu atu mei loto. Hoko mei tuʻa faingataʻaʻia ho laumālie pea nofo fakakaukau, fai ʻo ngaahi fehuʻi meʻa kotoa pē. ʻOua te ke nofo fai ʻo ngaahi fehuʻi. ʻI ha faingataʻa. ʻI ha faʻahinga meʻa pē. Mo ha kaungā fononga. No, ʻoua te ke ʻita ki ai, ʻoua te ke tā ki ai, ʻoua te ke lau ki ai, ʻoua te ke tuku hifo koe. ʻOku ʻi ai e tokotaha. ʻOku ʻi ai ho tauhi. ʻOku ʻi ai e tauhi ʻo e laumālie. Ko e ʻaloʻofa mo e palōmesi ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai kiate kitautolu. Pehē ko e lau ʻa e folofola, pea ko e hā mou loto ki ai, mou kole pea fai kiate kimoutolu. Ko e meʻa ia ʻoku fakalāngilangiʻi ai ʻeku Tamai, koeʻuhi ke iku hoʻomou fua lahi. Mo hoʻomou mātuʻaki hoko ko e kau ako. ʻAʻaku, ʻa e ʻEiki, pea ko ʻene ʻosi. Ke sio kita ki he foʻi ngāue ʻa e ʻEiki naʻe fai. Talu mei he ʻimu ʻa ʻĀtama taumuʻa. Pea ne haʻu ia ke hū atu ki ho laumālie. He ko e talu mei he kamataʻanga, ʻe akoʻi atu ʻa ia, ke fitaʻa pē hotau tangata angahala ʻi loto. Taimi ko ē naʻe haʻu ai e ʻEiki pekia, vete ange kitautolu mei he angahala. Pea toe tuʻu, pea hifo hono laumālie. Ke nofo ʻi ho laumālie, foki tauhi, e laumālie tauhi sipi ki heʻene sipi, ki he laumālie ʻene sipi. Ke ne pukepuke ia, pea ne fakalele, ke hā ha fua lahi, ke ʻiloʻi ʻe he ʻOtua, pea ke ʻiloʻi lahi, pea ke talanoa koe ki ai, pea ke talanoa au ki ai. Pea ʻosi hangē hā pē ʻOtua. Pea talanoa ʻoku tau fiefia. ʻOku nekeneka maʻu pē ʻoku moʻui ʻoku fanongo ki ai. ʻOku nekeneka moʻui fanongo ki ai, te kinautolu ʻoku nau malanga ki he moʻoni ʻa e ʻEiki. ʻI he founga ʻa e ʻEiki. Ko e founga ʻa e ʻEiki ko e moʻoni. ʻIkai ngata pē he moʻoni ko ia. Ka ʻoku hulu ʻānoa mai e kelesi kiate kitautolu. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai: Te ne tutuʻu mo ʻauhani he ko e fua, ko hono anga fakahā. ʻĒmeni. Folofola himi te tau tohi, vahe ʻe 640 ʻo e himi. Ono fā